Мендвт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд келҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмг Таңһчин Толһач Владимир Путиниг Әрәсән президентин цолд орснд иигҗ келв: «Эн өөдән чинртә тууҗин үүлдвр болҗана. Мана орн-нутг үлмә уга чидлтә орн-нутг болҗ ик хаалһ давв», — гиҗ таңһчин һардач хувалцв. Орн-нутгин һардачин оньдин күргҗәх оньгар болн дөңгәр Хальмг Таңһч экономикин болн социальн делгрлтин шин арһ авчана. Тиигәд таңһчин әмтн президентин суңһврт Владимир Путинд ик дөң күргв. Бидн цуһар нег ик өрк-бүл болҗахиг дәкәд нег медүлв. Мана һардачла Әрәсә алдр олн келн улста орн-нутг болҗ делгрҗ, цааранднь эврә үлмә уга бәәдлән батлҗ, чик уха, бәәдл болн хуучн бат авъясмуд харсчана гиҗ Хасиков темдглв. Эрүл-менд харлһна көдлмшт эмчин сүвчин көдлмш кеҗәх улс дала. Эднә күцәҗәх кергиг амр гиҗ келҗ болшго. Эдн гемнҗәх улсла дала цаг давулҗ, соңсҗ, дөңннә. Нарт делкән эмчин сүвчин өдр угтҗ, мана үүдәгч баг Жемчуевин нертә таңһчин больницин эндокринологин әңгд одҗ, цаһан седклтә дөң күргдг эрдмчнрин тускар келҗ өгчәнә. Заура Коленова эн әңгд 30 һар җил көдлҗ йовна. Бичкнәсн авн эмч болх сана зүүҗ йовсмн. Школан чиләсн хөөн ямаран эрдм дасхан медҗ, Хахлынова нертә Хальмг эмчин колледж орсмн. Төгсәсн хөөн таңһчин больницур көдлмшт ирсмн. Энд эн өдр күртл эмчин ах сүвч болҗ көдлҗ йовна. Эврә кергән сәәнәр кехин төлә көдлҗәх улс нег-негән тевчх зөвтә. Тиигхлә көдлмш ни-негн болна гиҗ Коленова келнә. Цуг әмтн әдл биш, тиигәд зәрмдән зөвинь медх учр бас харһна гиҗ Заура Куангалиевна тоолна. Эмчин ах сүвчин көдлмшт цуг әңг диг-дарата болх зөвтә. Энүнә һардврт цуг эмчин сүвчнр болн хурадг әмтн орна. Хамдан көдлҗәх улс Заура Куангалиевнаг цаһан седклтә, өр өвч, ямаран чигн кеҗәх кергиг диг-даратаһар сәәнәр күцәдг күн гиҗ тоолцхана. Эндокринологин эмчин сүвч гемнҗәх улсин болн эднә элгн-садна онц дааврта күн. Эдн шикрин гемтә улст яһҗ эдлҗәх өдмгиг, авсн калорий чик тоолҗ, бийдән харш эс күргхиг дасна. Эмчин сүвчнриг кеҗәх көдлмш ик дааврта, зәрмдән үлдәд көдлх, кесг цагиг көл деерән давулх чигн цаг харһна. Профессиональн байрин өдр эмчин көдләчнриг дәкәд нег йөрәҗ, эднә кеҗәх көдлмшт ханлт өргх учр өгнә. Чимдә Наталья, Дорҗин Наталья, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр». Алдр Төрскән харсгч дәәнә 79 өөнин байр угтҗ, Цуг Әрәсән олна фронтын «Санлын һал» төрскнч акц давҗана. Эн җил хөн сарин 3-ла эн акц нерн уга салдсин үкәрин өөр эклсиг дәкәд нег тодлх кергтә. Керг-үүлдврин күцлнь фашизмла давсн бәрлдәнд әмән өгсн улсин санл тевчлһн болҗана. Мөңк һалын заль мана орн-нутгин олн зүсн һазрур, һазадын ордудур, Алдр Төрскән харсгч дәәнә ветеранмудт болн шишлң цергә операц давҗах һазрин цергчнрт илгәгдв. Хальмгур эн капсул авч ирх күндтә зөв Олна фронтын шунмһа орлцач Баина Бамбаевад өггдв. Региона меҗәд күүкиг «Степное братство» клубин байкермүд тосч, хамдан Троицк селәнд бәәх «Скорбящая мать» мемориальн комплексур ирв. Целинн района цутхлң поселкт хотл балһснас авч ирсн заляр мөңк һал шатв. Керг-үүлдврт Алдр Төрскән харсгч дәәнә ветеран Николай Николаевич Ищенко орлцв. Мөңк һалд заль орулх зөв дәәнә ветеранд болн Городовиковин нертә Троицк гимназин 9-гч классин сурһульч Эльвег Эрдниевд өггдв. Эн көшәд һал Диилврин өдрин өмн асгдна гиҗ темдглх кергтә. Алдр Диилврин өдр угтҗ, көгшдүдин болн эрмдгтә улсин интернатд бәәдг әмтн дунд спортивн наад давулдг тогтсн авъяс бәәнә. Марһан пневматическ бууһас, саадгас болн дартсас хадг янзас тогтв. Җил болһн Элстин пансионатур Целинн көгшдүдин болн эрмдгтә улсин интернатд болн баһ наста эрмдгтә улсин психоневрологическ интернатд бәәдг улс ирнә. Чонкушовин нертә искусствин колледжин оютнрин болн багшнрин белдсн концертәр байр эклв. Дәәнә цагин дуд болн шүлгүд соңсҗ болхмн билә. Керг-үүлдврин чилгчд марһана диилачнрт ачлврмуд бәрүлҗ өггдв. Диилврин өдрин йовудын эргцд Элстин 12-гч школд байрин кемд Советск Союзин Герой генерал-лейтенант Басан Бадьминович Городовиковин Геройин парт секгдв. Алдр Төрскән харсгч дәәнә җилмүдт йоста тоолврта командир болҗ бийән үзүлсмн. Дәәнә дару хальмгуд Сиврин тууврас ирсн хөөн таңһчиг босхсмн. Эн күүнә һардврт машзавод, тосна завод, арсна завод, тосхлтын комбинат, аэропорт болн нань чигн Хальмгин ик чинртә объектмуд тосхгдсмн. Басан Бадьминович Городовиковин нертә Геройин парт секх күндтә зөвиг олна үүлдәч Иван Басангов, Хальмг ик сурһулин проректор Эльза Мантаева болн школын директор Борис Бембеев авцхав. Геройин парт түрүн суух зөв йилһән сәәнәр сурһулян сурдг 10-гч классин сурһульчнрт Амуланга Очир-Горяевад болн Ольга Улановад өггдв. Әрәсән журналистнрин ниицәнә, Әрәсән бичәчнрин ниицәнә гешүн, шүлгч, журналист болн көгҗмч Андрей Байрхаевич Эрдниевд нерәдгдсн санлын асхн хөн сарин 19-лә Манджиевин нертә Хальмг государственн филармоньд давхмн. Хальмг келн улсин билгтә үрн 2019-гч җил сәәһән хәәсмн. Эгл өрк-бүлд өссн заяни билгтә күн цуг тоотыг эврән күцҗ йовсмн. Андрей Байрхаевичин бичсн айсмуд эндр өдр күртл дуулҗ йовна. Цуг эн хальмг сойлын алтн көрң болна. Концертд таңһчин артистнр болн үүдәлтин коллективс орлцхмн. Олн әмтнә, Хальмг Таңһчин зөөр. Мана хәләҗәсн тиим көгҗмч, бичәч, шүлгч, журналист болв чигн ода тиим күндтә тиим иргн. Эврәннь һазрин, Хальмг Таңһчин иргн гиҗ би тиигҗ тоолҗанав. Эн тиим ир билгтә, эрдмтә, тиим бичсн тер айсмуд, ода күл тер ода мадн баһчуд дуулҗ чигн, дәкәд мана артистнр сцен деер ода әл дуулҗ чигн тер, Әрәсәд дуулҗ чигн тер, Андрей Байрхаевич бичсн дун ода маднд үлгүр болҗ, ода маднд иигәд туста болҗ, кезә чигн иигәд цааранднь эврәннь келән, иигәд дууһан, көгҗмән, тер сойлан делгрүлҗ йовхнь ода деедс олн бурхд өршәх болтха гиҗ би йөрәҗәнәв. Элстд Бальзановин нертә олимпийск резервин спортын школын сурһмҗлачнр Хальмг боксин федерацин заллтын ахлачин Мутали Сусаровин мөрән төлә ашлгч ик нааднд орлцв. Рингд учрежденин 100 һар сурһмҗлачнр һарв. Бокс олниг соньмсулдг спортын негнь гиҗ тоолгдна. Чаңһ-чииргән, эврә бат заңган болн диилвр бәрх седклән медүлҗ спортсменмүд бәрлдән болһнд һарна. Диилачнр ЮФО-н марһанд мана регионас орлцхмн. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Алдр Диилврин өдрлә цуг танриг йөрәҗәнәв. Амрлһна өдрмүдән сәәнәр болн тустаһар давултн. Сән менд, байрта харһий.